Vamos a combinar con las cinco vocales: cha, che, chi, cho, chu, cha, che, chi, cho, chu. Y después me van a decir unas palabras con esto, ¿sí? Solo van a ir levantando la mano y van a decir una palabra que lleve esto, de las que ya sabemos, ¿sí? ¿Tzet chi yal hune' ti'? Bueno, jala' yinh vocales, sí. Cha, che, chi, cho, chu. Ach, ech, ich, och, uch. ¿Mak choche yala' hunuj tzoti' ayko ti' xol? ¿Quién quiere decir uno? Chulik. Chulik. Chitam. Chitam. Hunujxa? Uchum. Uchum. Chowe. Chowe. Chiute. Chowe, chowe. Chombal. Chulik. Chulik. Chom. Chitam. Chitam. Tz'ib'nhe ayoj hune' tzoti' chitam. Chitam, b'eti' la. K'ul chawute, sí, bien hecho la letra. Chitam. Nancy. Moch. Moch. Ian. Uchum. Tz'ib'nhe ayoj uchum. Chikin. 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 B'eti' la, b'eti' la. Chame. Chame. Kochan. Kochan. Vamos, Martín. Siéntense, vamos a pasarnos acá a pronunciar el nombre de las figuras. Ya le puse a los cuatro lados. Ya. Bueno. Vamos, Martín. Wakax, pay, ur. ¿Cuál es? Awe, pat, pat, pay. Yo. Español, español. Los que tienen tres, hagan su tres. Tres sonidos, tres. Pay, pat, pat, pay, pop. Pop. B'ab'el nahi, chonhtiyoxhli teyet yinh hune' sab' sak'al ti'. Hinb'ihan Antonio de Jesús Jiménez Camposeco, hat ayonh kuyum Doctor Epaminondas Quintana, ay yul konhob' Xajla' ti', kaw yiktajb'al konhob' ti', hat ay hune' kuyum ti', hat chinmunlahan. Chonhtiyoxhli teyet, yuch'an tiyoxh teyet, Konhob'al Ab'xub'al Popti', chul pax heb' ya'. Tukle no yinh hune' sab' sak'al ti', ha' nino tzet chijoche kotaq'e teyet yinh tzet chu yoknikoj ab'xub'al tinanh, yilal yinikanh yip jani, haxkam tinanh lanhan sk'aytoj jani, hax yilal janikoj yinh kok'ul haxkam yet yip kob'eyb'al yeh jab'xub'al jalni, mach chu koyani, yilal janikoj spixan. Hakan heb' kuyum ti' la, yilal kokuyni yinh k'ul tet nixhtej unin. Jichan heb' ya' ak'om kuyum tonhe, chato heb' ya', tz'ib'i tonhe, ch'ok heb' ya' yatoj nixhtej tzoti' ta xhelaxtoj tzet chal yeliloj yinh kastilla, matinhab'al hunq'ahan tzet tu' mach kolwa yinh sq'inal nixhtej, yilal skuylax yinh k'ul tzet chu stz'ib'nhelax tzoti', tzet chu yallax yinh k'ul. Txolb'ab'il to tzet chu stz'ib'i, smunlanhelax yul kuyum, b'ab'el nahi yinh yulaj nha jalni, mach chonhtx'ixwi. Ta johtajto ab'xub'al, yilal jalni tet nixhtej juninal, mach chonhtx'ixwi jala' tet, hakpaxtu' yulaj nha anhteb'al, b'ay justicia, sunil b'ay nha yet estado, jalni yilal haxkam ay hej xe'al ley jalni, b'ay stzab'naj Ley de Idiomas Nacionales. Ha' hune' tu' xhkotaq'e teyet yinh hune' sab' sak'al ti', kaw yuch'an tiyoxh, kaw cheyil heb'a.